Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Воронеж улосын йӧл поттон удысэз азинтон ужпумъёсъя Россия кенешон ортчиз. Отчы пыриськиз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Удмуртия люкаськемъёсыз йӧл поттон ужъёсыныз тодматӥз. Удмуртиын огъя йӧл кыскон бадӟым гурт огазеяськонъёс вылэ усе. Соос 75 процентсэ ваньбур потто. Кылем арын шаерысьтымы пудо вордӥсьёс 711 сюрс тонналэсь ятыр йӧл басьтӥзы. Россиысь улосъёс пӧлын элькунмы 12-тӥ интыын. Нялтас вераса, шаерамы 10 арлэсь кема ини котькуд вузам литр йӧл понна субсидиос висъясько. Туэысен юрттэт Россиысь вуыны кутскиз. Туэ сӥзьыл шаерамы 100 сюрс гектар муос кын улэ киземын. Та дыре узьым вылэ удалтытӥсь но хими суретъёс пазяло. Кызьы мыно ужъёс Пичи Пурга ёросысь Уромское возёсын, тодэ Юргис Алексеев. Уромское возёсын кын улэ киземъёссы вӧл-вӧл потэмын кадь, но ӧнерчилэн синъёсыз адӟо, соослы юрттӥськоно. Озьы ик дыре черъёслэсь, жуг-жаг турынъёслэсь но утиськон нуиське, удалтытӥсь сурет но будосъёс доры вуэ. Тыкылы тӥни адӟиды дыр, отын кудаз вож-вож, чебер, кудаз тань копак марым кадь, ӵужгес да мар да, висён басьтэмын. Вот со висёнъёслэсь ужаськом ини али. Хими суретэз пазянэ кӧня ке техника кыскемын. Ваньмыз со огъя ужез кулэезъя радъяны, ӝоггес быдэстыны луонлык сётэ. Уж пӧзе. Жэ воскам подвозкаен, а гинэ заправиться кельтэ вуэн ке, сэре ми заправитьськом, соизэ ядэн да вуэн. Кинэ, пазясьсэ. Мед бергалоз со, медаз сылы шуса. Соин трос кыӵе техникаен ужаськом, мар-а. Сурет пазяны палэнысь хими суретъёсын вырись организация ӧтемын. Со дуногес усе, но ю-нянь мед удалтоз шуса коньдонэз сокем шыръяно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Ваньзэ куронъёсъя лэсьтӥд ке, вуоно арын бусьтыр тысеныз шумпоттоз. Соин ик зоръёс кутскытозь ваньзэ лэсьтоно, вуттоно. Да ничего, потихонечку работаем. С утра до вечера? Ну, с утра начинаем, и докуда сил хватает, настроения хватает, как погода позволяет. Уромское возёсын туэ 1200 гектар кын улэ кизизы. Мием сярысь со шӧдскымон тросгес. Мугез валамон, туэ гужем куазь кӧс возиськемен, татысь луоё музъемъёсын киземъёссы куасьмизы. 945 гектар тӥни списать тӥзы. Соизэ отын, мар отын, басьтӥм на ми отын. 2 центнер, 3 центнер басьтӥм. Удмуртиысь огъя гурт удыс азе туэ кын улэ киземъёсты йылэтыны ужпум пуктэмын вал. Озьы сӥзьыл шаермыя 100 сюрс гектар котыр муосы кидыс согемын. Со вуоно арлы оскон сётэ. Азьпалан, если куазь кӧс улӥз ке, уже вераны луэ, что ӟег тырмыт киземын, куро но, мукет но, пудо сиён ӧжыт капчигес луоз. И тулыс ужъёс ӧжытгес кылёзы. Уромское возёсын нуналаз ог 170 гектар вылэ сурет пазяны вутто. Куазь ӧз люкеты ке, арня пумозь ваньмыз быдэстэмын луоз. Соин валче бусы ужъёс но йылпумъяськозы ини. Чапак гурт удысын тыршисьлэн ӧнер нуналэз азьын. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртавтотранслэн Воткинскысь ёзэтэз транспортсэ чагыр эстӥськон вылэ выжтоз. Кичӧлтонлы дурбасьтӥзы элькун азьмурт но элькун кивалтэт. Проект федерал программа быдэсъяськем улсын улонэ пыӵа. Улосъёслы коньдонэн юрттэт сётонэз ас вылаз басьтыны кулэ «Газпром». Воткинскын тест амалъя метанэз кутыса ворттылозы «Ютонг», «ПАЗ» но «Богдан» автобусъёс. Чакланъёсъя, эстӥськон 60 процентлы дунтэмгес усёз. Выльдӥськонъёс умоен шӧдӥськозы мынӥсь-ветлӥсьёс понна но. Кезьытъёсы, кылсярысь, салонэз шунтыны луоз шыръян сярысь сюлмаськытэк. Со сяна, газомоторной эстӥськон нефтепродуктъёсын ӵошатыса инкуазьлы ӧжытгес изъян вае. Ватсалом на, тест амалъя автобусъёсты эскерон ар пумозь кыстӥськоз, собере решение кутэмын луоз. Трос нылпиё семьяослы мер юрттэт сётонын воштӥськонъёс. Табере соослэн луонлыксы вань дунтэк кыкетӥ музъем участок басьтыны. Можга ёросысь Пичи Воложикъя гуртысь Алексеевъёс сертификат басьтӥзы ини. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Папа, вай кружкаос милем, чай юом. Вай, тӥни. Бадӟымъёссэ вай. Можга ёросысь Пичи Воложикъя гуртысь Алексеевъёс одӥг бадӟым ӝӧк сьӧры люкаськыса чай юыны ярато. Кузпалъёс Валентина но Павел будэтӥзы но пыд вылазы султытыны вить нылпиосты быгатӥзы. Бадӟымъёсыз али Ижкарын вылӥ дышетсконниосын тодон-валан басьто, кыкез школаын, нош пичиез садике ветлэ. Семья мынам бадӟым. Улӥськом туж, кызьы ке, шумпотыса, шудбур. Пичиосын тани шудылӥськом. Анай-атайлы живот, пудоосты утьыны, этот, юрттӥськом. Толалтэ тани, этот, нискыланы потасько. Алексеевъёслэн бадӟым семьязылы пуктэм корказы пичигес йӧтэ ини. Пиналъёс но будо, асьсэлэсь семьязэс тани-тани кылдытозы, шуэ Валентина Алексеева. Озьы выль юрт сярысь малпаськыны кутскизы. Юрттӥз кун программа. Отчы куд-ог воштӥськонъёс пыртэмын вал. Табере трос нылпиё семьяослы кыкетӥ музъем участок басьтыны луонлык кылдӥз. Ну, юрттэт, тани материнский капитал сётӥзы, пичиезлы тани вуиз ай шуыса. И администрациысь, Можгинский районысь, сётӥзы как, тот, субсидия на приобретение жилья дополнительного. Квадратный метр но уг тырмы бере дак. Тӥни сыӵе юрттэт сётӥз государство милемлы. Ну, пока ӧм басьтэ на ай, но сертификат сётӥзы. Изменения коснулись порядка предоставления многодетным семьям целевых жилищных займов за счёт средств бюджета Удмуртской Республики, также порядка предоставления многодетным семьям компенсаций процентной ставки по ипотечным жилищным кредитам за счёт средств бюджета и предоставления многодетным семьям некоторых социальных выплат. Туннэ нуналлы музъем басьтон пумысен Можга ёрос администрацие вить семья вазиськиз. Кыкез соос пӧлысь участокъёссэс басьтӥзы ини. Али ёросын трос нылпиё 536 семьяос лыдъясько. Катын выльдӥськонъёс соослы юрттэт басьтонэз капчигес каро. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросысь культура юрт туэ юбилейзэ пусъе, клублы ӝыны даур тырме. Та юртэз 50 ар талэсь азьло ӝутыку культуралы сӥзьыны уг малпало вал, татын кинотеатр луыны кулэ вылэм. Туннэ нуналлы лулчеберетъя ёрос центрын 20-лэсь трос кружокъёс но огазеяськонъёс ужало. Пӧртэм ансамбльёс паймыто, соос пӧлын покчиослэн но, арлыдоослэн но. 24-тӥ коньывуон толэзе соос ваньзы юбилейлы сӥзем ужрадэ пыриськозы. Веран кулэ, фойеын лэсьтэмын луоз бадӟым сыӵе выставка фотографиослэсь, именно исторической частез но отын луоз, именно со адямиосын, кинъёсын ми данъяськиськомы. Отын луоз фотографиос но, пӧртэм мероприятие пыриськемъёс, именно Ушаковлэн но луоз, Постниковлэн но. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.